تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 563. در این برنامه فریدون حافظی و کامران داروغه قطعاتی را در مایهٔ بیات ترک اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 563 تک‌نوازان.